Peit kumne. Te kein me. Me, wa nga i ka mih i na video wa ak la dei shen me, te ka daw me, ioh sa riki me, wa peit i na video. O, video jong me. Ban i ak mo, ka best ne kumno. Peit kane. To me, to, to. Peit kato me. Hello. O, dei ma me se. O, me. La dum noh lem lap film. O, lait shen le, dang. Best lah me, kohduh. Best se. Best. Kaman me dei ia ak biang mo. O, me kwah ak lang me re? O, nga kwah kein me. Chol me lashai, chol. O, biang lashai mo ngin ak. Biang me, me kwah em? O, kwah shai kein me. Chol, chol lashai. Chol lashai. To, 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 biang te. To me kohduh, leit biang lashai ne mo. Ih noh, leit noh. To ready hoi kohduh mo. To hoi. O kohduh, o kohduh. Kohduh. Chol me leit nhat te buh mynne. O, me la wan mo. O, chol me, chol, chol leit noh. Ap me, khang shuwa kein. To me. Chol ak noh me. O noh me, peit ak ne kase. Peit ak ne kase, shu buh, shu buh beit kane ka dei kynthei. Kane kynthei shu buh beit. Kane ka dei ka shynrang me, shu buh leh kane shu ong beit. Leh kumto ong. Da lei lei ruh ngam shet kylla ia phi. Promise, nga ieit tang ia phi marwei hi. Leh kumto mo, to. Ready ong? To, to. To. Shu buh kato kynthei me, me wan na tai. To ap ma shut ngam. To ap ne nga. Ready? Ready ong? Ready? Ready hoi. To. Camera ring action. Baieid. Kyrmen, baieid. Kumba phi ieit ia nga, nga ruh nga ieit ia phi. I really love you. Wan mo se me, wan. Wan, wan. Beit. Beit ma me. Shu buh kane ka dei kynthei. Tangba. Tangba, tangba, tangba. Ong noh re. Me ieit palat me tangba kam ieit re me. Ong noh re. O, shu ong te, shu ong te. Shu ong te. Shu ong. Ya, ya, beit me, shu ong me. Balei. Phim ieit ne ia nga. Haba nga nga ieit palat ia phi re, balei ma phi leh kumne. E me, peit shane mo. Balei peit shato, ban wut. To. Leh kumto mo. Shu buh, leh kumto. To, ready mo, shu buh mo. Ap, ap. Ready. Ready. The way are like action. Balei, ma shah ti phi, balei, shu leh kai. Wă khot yơ kơtĕng jơ̆ng. Nơmar gơ̆m sơnăk pơm mơ̆ng sĭn jơ̆ng, wă khot yơ kơtĕng jơ̆ng. Jong nga phi khen tơ̆ tha la. Jong ta kơ phi, sơ̆ bơih jơ̆ phi shu kơ đĭ kơ đô jong phi. Nơmar bang ah, ngan yơ thŏ nơ̆ bơih kơ phi. Nga la dum kasi, yang mo shu ken menta, ngan pơdreng sat phi kŭm no. Pat tip, ba nga dang tip, haduh mynta, ym ju don katta ka jingsngew ban ieit ia phi. Hynrei, nga ieit shibha ia phi. Low battery. Uish, uish, ba la uish, triple le, akhi, ani. Ya, ani, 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 come on mo, come on. To me, ia kaba mynta sngi la biang shuwa. Chol ngin ia leit noh me, sa ia continue pat hawei por mo. Biang em? Biang. Chol me te.